Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoenga. Nonoko operation ka·na rimanga. Da·ni video-de an·ching Williamnagar Jaksi, chungja ba nonora. Saksa mande, uamang bajalchini re·ang nokchina re·angpiliting sumaio ramao accident ong·a iniming kobolko knatenga aro kobolko man·soenga. Aro je ua accident ong·gipako joljolan ta·rakean Williamnagar Civil Hospital-o ra·angeming X-ray-rangko ka·aha. Ua X-ray-rangko ka·on bisong paningsako ka·enba bisongko Williamnagar Civil Hospital-o sana bananiko dakna gita man·jawaha inenba bisongko ta·rakkalen Tura Holy Cross Hospital-ona forward ka·ataha. Forward ka·atani gisepo bisong admit ka·na gita tangka paisarang dongjani bidingo bisong video ka·enba bisong an·ching A·chik a·songni saksa mingsinggipa singer Gayok Gayokni page-ona upload ka·china gita video-rangko watatahani gimino, bini page-oniko nikenba da·alo anga ia video-ko ra·baenga. Aro tangka paisarangkoba bang·a manderangan dakchakaniko on·ataha iniming kobolko man·enga. Unbaksanaba tangka paisarang bang·en nangani gimino, maina private hospital ong·ani gimino tangka paisa bang·en nangamo. Uni gimin tangka paisa dongjani gimin, na·a nangni page-o na·a ia video-ko share ka·atpabo inani gimino anga angni page-o ia video-ko share ka·atenga, ripengrang. Uni gimin na·simang ia video-ko namnikenchim ong·ode plak an·chingni A·chik ska, ripeng skarangna share ka·roroatbo, jedakode plakan bang·jaoba dakchakna sikgiparang je mandeba dakchakna gita man·gen. Uni gimin anga na·simangna dakchakna gita, altue dakchakna gita na·simangna anga ia angni video screen-o na·simangna accident ong·e saknae dongenggipa mandeni jikgipani scanner code-ko anga na·simangna altubee dakchakataniko on·na gita man·na gita anga scanner code-ko angni video-ni screen-o on·atenga. Uni gimin ripengrang na·simang iano scanner code-o pay ka·e dakchakatpachina gita, jean dakchakna sikgipa manderang dakchakatna gita man·gen. Uni gimin ripengrang, indake anga aganate am·enga. Je manderangan ia video-ko na·simang nienga, negative comment ka·panabe, aro ia video-ko na·simang namnikenchim ong·ode share ka·atbo, jedakode an·ching A·chik ska, ripeng skarangba ma·sienba dakchakna gita man·gen. Aro ia video-ko anga share ka·atna gita Gayok Gayok singer-ni page-oniko ra·baenga. Ra·baani gisepo anga iako permission ra·esa ra·baengani gimino, na·simang ia video-ko share ka·atpachina mol·molatenga. Aro ia video-ko, accident ong·gipa video-ko aro dakchakna bi·atgipa video-ko Gayok Gayok an·tangni page-o share ka·atahachim aro upload ka·atahachim. Manderang biko tol·esa, accident ong·ja ba accident ong·eming bikarang nosto ong·ode darikan siaia inerang post ka·atengana, maiba comment ka·atengana. Aro mitamara ong·a ong·jae dingtang dingtang negative comment-rang ka·ata inimingba, iarangkoba na·a tale aganatpabo. Maina accident ong·genchim ong·oba haida mitamde X-ray-rang ka·anioba haida mitamde rongtaljani gimin haida indakerang maiba report-ko on·akon iniming aganataniko dakenga. Indiba bikao nosto ong·genchim ong·ode mande darikan siaia. Indiba jeba ong·bo sao sarap on·a ong·ja ia saknae donggipani mandekoba. Indiba jeba ong·bo na·simang je manderangan video-ko nieming na·simang comment ka·atenga, negative comment ka·panabe. Maina iarangde an·chingni ka·dinge golpoe roani video ong·ja. An·chingni duk ong·gipa manderangna an·ching dakchakna gitasa an·ching ia video-kode an·ching share ka·griknasa ba dakchakaniko on·pachina gitasa an·ching sakantikon ba bi·anio gisik ra·atpachina gitasa ia video-kode share ka·atengamo. Uni gimin ripengrang an·ching A·chik ska ong·e, jat ska ong·eming dakchakaniko on·pana. Aro anga ia video-koba na·simangna accident ong·gipani mandeni video-koba anga na·simangna mesokjolatgen, ripengrang. Na·simang video-koba nikna gita man·gen. Uni gimin ripengrang, da·alo angni video-de iasan ong·aigen. Na·simang share ka·atbo aro gitalgipa ong·ode na·simang comment ka·na aro like ka·na gualpanabe. Nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye. Nonoko operation ka·na rimanga. Maiko, maiko? Jaksi, tungja ba nonora. Toma. Jaksi toma. Jaksi mana toksa ni apa nama?